ပကမၤလိသကိးလံာ်စီဆှံဖဲလံာ်ယိၤဟၣ်ခိၣ် 10 ဆၢဖိ 10, တၢ်ဟုၣ်တၢ်ဘျၣ်န့ၣ် ဟဲဝဲဒ်သိးအကဟုၣ်တၢ်, မၤသံတၢ်, ဒီးမၤဟးဂီၤတၢ်အဂီၢ်လီၤ. တၢ်ဟုၣ်တၢ်ဘျၣ်ဖဲန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်မုၣ်ကီၤလံၢ်, အဝဲမုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၣ် အဝဲဟဲန့ၣ် တၢ်သၢမံၤကဟဲန့ၣ်, ကဟဲအီၣ်ဟုၣ်တၢ်, အီၣ်ဟုၣ်နဟံၣ်ဖိဃီဖိဧါ, အီၣ်ဟုၣ်နတၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ဧါ, အီၣ်ဟုၣ်နကျိၣ်နစ့ဧါ, အီၣ်ဟုၣ်နတၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ဧါ, ကဟဲအီၣ်ဟုၣ်တၢ်, ဝံၤလၢဒ်န့ၣ် အကတၢၢ်န့ၣ်န့ၣ် ကကတၢၢ်လၢမၤသံတၢ်ဒီးမၤဟးဂီၤတၢ်, အဝဲတမ့ၢ်နသကိးဘၣ် တၢ်လၢမုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၣ်, ဒီးယကတဲနၢ်ပၢၢ်ဂ့ၤထီၣ်နၤ ကလၢနကနၢ်ပၢၢ်နထံၣ်အကွၢ်ကလဲၤ, ဘၣ်မနုၤလဲၣ် မုၣ်ကီၤလံၢ်ညီနုၢ် အဝဲအတဟဲနုာ်လၢတြဲၤမဲာ်ညါလိၤလိၤဘၣ်, အဝဲဆီၣ်ကလဲၤ အဝဲ ပတဲလဲၣ်, အဝဲကွၢ်ဟုၣ်နၤ, အဝဲကွၢ်ဟုၣ်နၤလၢကူၣ်နၤကယီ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  တမံၤခဲမံၤသ့ဘၣ်, ဘၣ်ဆၣ်ဒီးကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဒၣ် မ့မ့ၢ်ယဲဒၣ်အံၤ ယဟဲယဲဒ်သိးသုကန့ၢ်တၢ်မူ, သုကန့ၢ်ဘၣ်တၢ်မူ ဒီးန့ၢ်ဘၣ်အီၤအါအါကလဲာ်အဂီၢ်လီၤ. တနံၤညါအံၤ အဝဲဒၣ် ဖဲပူၤကွံာ် ယနၢ်ဟူတၢ်ဂ့ၢ်ကဲထီၣ်သး ဒ်သိးမ့ၢ်အိၣ်ပနၢ်ဟူပှၤ အိၣ်အိၣ်ပှၤမၤသံလိာ်သးမ့ၢ်ဂ့ၤ, တၢ်ဒ်အံၤကဲထီၣ်သးအဃိန့ၣ် ပကဘၣ်စးထီၣ်ကွၢ်ဟုၣ်လိာ်ပသး, ကွၢ်ဟုၣ်လိာ်ပသး, ဒီးပကဘၣ်သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီ, မုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၣ်န့ၣ် အဝဲဟဲလၢတၢ်သၢမံၤ ဒီး ကဟဲအီၣ်ဟုၣ်တၢ်, ကဟဲမၤသံတၢ်ဒီးမၤဟးဂီၤတၢ်, ယဟ့ၣ်နၤတၢ်အဒိ, တၢ်လၢမုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၣ် တၢ်ဂ့ၢ်သၢဝဲတဟဲလၢနအိၣ်လၢဒုးတဲနၤလၢ OK မၤသံလီၤနသးခဲအံၤ OK ခွ့လီၤလၢ အန့ၣ်န့ၣ် တိၤခိၣ်ခဲအံၤ, အဝဲတဟဲလိၤလိၤယဲန့ၣ်ဘၣ်, အဝဲဟဲတရံး, ဟဲတရံးဝဲဒၣ် ပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိကယီကယီ, ယဟ့ၣ်နၤအဒိ ပှၤအိၣ်တဂၤ, ပှၤအိၣ်တဂၤန့ၣ် လၢ Facebook လၢ Messenger န့ၣ် အိၣ်ပိာ်မုၣ်ဖိတဂၤ ဟဲဆှၢနၤ message ဟဲဒိနၤ ဂီၤလၢဂ့ၤကၠီ တဲဒၣ်, နလၢမတၤတဂၤအံၤလဲၣ် တထံၣ်ပူၤနီတဘျီနီၤ. လၢကွၢ်လီၤ, ဒီး နီၢ်ကီၢ်တကြၢးတဲအီၤဒီးဘၣ်အံၤ ယအိၣ်ဒီးဖိဒီးမါလံ နာ်က့ဒီး အါတိၢ်အါနၢ်နီၤ လၢတၢ်ပာ်ကဲလိာ်သးတၢ်အါတိၢ်အါနၢ်ဒီး တဲဆှီအၢ ဂီၤလၢဂ့ၤ, တဲဆှီကီၢ်တထံၣ်ဖိ ဂီၤလၢဂ့ၤ ဘျီဒုး နအိၣ်ဟဲဖဲလဲၣ်နီၤ အိၣ်ဟဲဖဲဝ့ၢ်ဝဲအံၤ ဘျီဒုးဝံၤ နီၤ လၢတၢ်ယူးယီၣ်ပာ်ကဲ လၢခံ ပူၤဒီးခံသီသၢသီ မၤဂၤဒီးလံ, တၢ်ပိာ်မုၣ်ဖိအဆၢဒီးလံ, အီၣ်မ့ၤဝံၤလံဧါကၠီ, ဟါလၢဂ့ၤ အီၣ်မ့ၤဝံၤလံဧါကၠီ, အန့ၣ်လၢဒုး လဲၤ ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ် နၤတဲထံၣ်ယၤတဲထံၣ် ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်လၢဒုး, ဟ့ၣ် နီၤ လၢတၢ်ပလီၢ်သးလၢဒုး တၢ်ရ့လိာ်သးတခါအံၤ လဲၤယီၤထီၣ်ယီၤထီၣ်ယီၤထီၣ်, တၢ်ပိာ်မုၣ်ဖိဝဲအံၤ လၢဒုး လၢခံလၢဒုးကလီၤ မါထံချုးဂၤဒီး မါထံချုးလၢဒုး မါသးထီၣ်တၢ်လၢဒုး မါပာ်တီၢ်ဝံၤလၢလဲၤဃုာ်ဒီးဝၤလၢသီဂၤဒီး လဲၤဃုာ်ဒီးဝၤလၢသီလီၤလၢဒုး ဂဲၤဂဲၤကၢ်ထီၣ်လီၤ အဖိ တၢ်ပဲာ်အိၣ်လၢကီၢ်ချၢဘ့ၣ်နီၤ အိၣ်တ့ၢ်လၢဖိဒိၣ်ဝဲဒုး ပဒိၣ်ဟဲဟံးဝံၤ ဖိဒိၣ်ဝဲပဒိၣ်ဟဲကွၢ်လုၢ်အံၤ လၢဒုး ဂဲၤဂဲၤဂဲၤလၢဒုး ဂီၤလၢဂ့ၤကၠီတဂၤဒီး တၢ်ပာ်တီၢ်ဂၤဒီးဂၤဒီး တၢ်ပာ်တီၢ်ဒီးလၢအိၣ်တီၢ်ဂ့ၤတဂၤ တၢ်ပိာ်ခွါတဂၤန့ၣ် အန့ၣ်န့ၣ် ဘျီဒုး အမါဒီး တအိၣ်လၢၤတၢ်ပာ်တီၢ် အဖိဒီးကလဲၤကွၢ်လၢဝဲကွၢ်တသ့လၢၤ အဖိန့ၣ် ဘၣ်လဲၤအိၣ်ဘၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်ပှၤလၢအဂၤ လၢမိၢ်ယၢ်ပၢ်ယၢ်လၢအဂၤ ဒီးမိၢ်ယၢ်ပၢ်ယၢ်တနီၤန့ၣ်န့ၣ် မၤနၢ်စံၣ်နၢ်စိၤအဖိသၣ်အိၣ်က့ၤ လီၤလၢတၢ်ကစီၣ်မတၤလၢ ဖီၣ်ဆူၣ်ဝဲဒၣ်အဖိဒံဖိသၣ်မတၤ တၢ် မ့တမ့ၢ်ဟီဒုး ကွၢ်ထွဲတဂ့ၤဘၣ် တၢ်ဂ့ၢ်ကဲထီၣ်သးကလုာ်ကလုာ် လၢဝ့ၢ်ဒိၣ်ဝ့ၢ်ထီဝဲဖဲ အဃိန့ၣ် တၢ်ဂ့ၢ်ဝဲန့ၣ် စးထီၣ်သးလီၤတထံၣ်လီၤဖဲ ဂီၤလၢဂ့ၤကၠီ တထံၣ်ဖိလီၤ ခီဖျိလၢတပလီၢ်သးဘၣ် မုၣ်ကီၤလံၢ်ဆှၢဃီၤဒၣ် temptation တၢ်လ့ပစီ ဒီးခီဖျိလၢ ဟံၣ်ခိၣ်တဂၤအံၤန့ၣ် တမ့ၢ်ဟံၣ်ခိၣ်လၢ ခီးပဲတြီလၢအဂ့ၤဘၣ်, ဟံၣ်ခိၣ်န့ၣ် ဘၣ်ကဲဒၣ် gatekeeper အဝဲဒၣ် ပှၤခိးတြဲၤလၢအဂ့ၤ ကဘၣ်ထံၣ်ဝဲဒၣ် ကဘၣ်နၢ်ပၢၢ်ဝဲဒၣ် ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါ, ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါဘၣ်အိၣ်လၢအပူၤအါအါ, ဒီးအတၢ်ထံၣ်ဝဲဒၣ် ဘၣ်ဃးလၢနီၢ်သးတၢ်ထံၣ် spiritual eyes နီၤ လၢမဲာ်ချံတၢ်ထံၣ် လၢနီၢ်သးတၢ်ဒုးတပၤန့ၣ်န့ၣ် ကဘၣ်ထံၣ်မ့ၢ်ယိာ် ကဘၣ်ဃ့ဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤလၢကဟ့ၣ်အီၤတၢ်ထံၣ်ဝဲန့ၣ်နီၤ ထံၣ်ကၠီဝဲကလံ, မုၣ်ကီၤလံၢ်တၢ်ကူၣ်န့ၣ်န့ၣ် ဟဲကၠီဝဲကလံ ယဲၢ်ကံလိန့ၣ် ကွၢ်ကၠီဖျါဘၣ်ကလံ, ထံၣ်ကၠီဝဲကလံ ကဘၣ်မ့ၢ်ကန့ၣ်နီၤ တဘၣ်ခီတုၤလၢ ဂီၤလၢဂ့ၤကၠီ အိးထီၣ်တြဲၤ ဟဲနုာ်လီၤန့ၢ်တကၠိဖိလံလၢဒုး, အန့ၣ်ဘျီဒုးစဲးခံလံ, န့ၣ်ဘျီ ပှၤတဂၤအံၤ တၢ်တအိၣ်ဒီးနီတမံၤလၢၤအံၤဘျီဒုး, ဂီၤလၢဂ့ၤကၠီတဂၤဒီး တၢ်ပာ်တီၢ်က့ၤအီၤက့ၤ, မါဒီး လဲၤအိၣ်အံၤ ဟံၣ်ဝါလၢသီ, အဖိဒီး ကလဲၤကွၢ်တသ့လၢၤ ပဒိၣ်ဟဲဟံၣ်လၢအိၣ်တၢ်, အဟံၣ်ဃီဒီးတအိၣ်လၢၤ, ကါဒီးတအိၣ်လၢၤ, ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်လၢဒုး အိၣ်မူတမုာ်လၢၤလဲၣ် အိၣ်မူတမုာ်လၢၤဘၣ် တၢ်ဆိကမိၣ်အါထီၣ်အါထီၣ် အိၣ်အံၤတဂၤလၢဒုး, တလဲၤရ့ဒီးပှၤလၢမတၤလၢနီၤ, ဟးလၢပှၤမဲာ်ခိၣ်မဲာ်ညါဒီးမဲာ်ဆှး, အိၣ်ယံာ်ထီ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 ၣ်လၢဒုး, အိၣ်မူတမုာ်လၢၤလဲၣ် ဟီၣ်ခိၣ်ချၢဖျၢၣ်အံၤ. တၢ်ကလုၢ်သီၣ်လီၤ, တၢ်လၢတၢ်ကလုၢ် ကယဲၢ်တၢ်ကလုၢ်လၢအသီၣ်န့ၣ် အိၣ်ဒီးကစၢ်, အကစၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် လ့ၣ်တက့ၢ်တမ့ၢ်တသ့ဘၣ် လၢနခိၣ်နူာ်န့ၣ်. အလီၤဆီလိာ်သး ဒ်သိးတၢ်တခါလၢနဟးလူၤကျဲးစၢးဆိကမိၣ်န့ၣ် တၢပာ်ဖှိၣ်တၢန့ၣ် ထဲထဲလဲၣ်, ခံပာ်ဖှိၣ်ခံန့ၣ် န့ၢ်ထဲထဲလဲၣ်, 5 ကံလိ ထုးဝံၤ 3 ကံလိန့ၣ် အိၣ်ထီၣ်ထဲထဲလဲၣ်, တၢ်ဒ်န့ၣ် နဟးလူၤဆိကမိၣ်န့ၣ် ဆိကမိၣ်န့ၣ်, ဘၣ်ဆၣ်ဒီးတၢ်ကလုၢ်အိၣ်ဒံးလၢ နအိၣ်ဒံးနကျိၤန့ၣ် တၢ်ကလုၢ်ဟဲသီၣ်နုာ်လၢနခိၣ်နူာ်ပူၤ နတိၢ်နီၣ်ဘၣ်ဒံးဧါ. ပှၤတဂၤန့ၣ် လၢညါန့ၣ် မၤနၤကအံၤကအံၤ, တၢ်ကလုၢ်အိၣ် အကစၢ်ဟဲနုာ်လီၤ အကစၢ်ဟဲနုာ်လီၤ တၢ်ကလုၢ်ဒူၣ်န့ၣ်, တၢ်တဂ့ၤတဝါလၢအပူၤကွံာ် လၢနမၤလၢနကွၢ်ဘၣ်လၢနထံၣ်ဘၣ်, တၢ်မနုၤနုၤဟဲ, တၢ်ကလုၢ်ဒူၣ်န့ၣ်ဟဲနုာ်ဟဲနုာ်, တၢ်ကလုၢ်န့ၣ်အိၣ်ဒီးကစၢ်စ့ၢ်ကီး နဘၣ်ခွဲးအီၤမ့ၢ်သ့, တၢ်ကလုၢ်ဒူၣ်န့ၣ် ကဲဒၣ်ဒုၣ်ဒါမုၣ်ကီၤလံၢ်, အိၣ်ဒီးနကစၢ်, ယွၤသးစီဆှံကတိၤဒီးနၤစ့ၢ်ကီး လၢနသးပူၤ, အဃိန့ၣ် တၢ်ကလုၢ်ခဲလၢာ်အိၣ်ဒီးကစၢ်. အဃိန့ၣ် ပှၤတဂၤအံၤ တၢ်ဟဲတုၤလၢကျဲကတၢၢ်လံ, ဂီၤလၢဂ့ၤကၠီဂၤန့ၣ် ပာ်တီၢ်လံ, ဘိဘိပာ်တီၢ်လံ, တၢ်တအိၣ်ဒီးနီတမံၤလၢၤ, လၢတၢ်ကလုၢ်စးထီၣ်ဟဲနုာ်လီၤလၢခိၣ်နူာ် အိၣ်မူတမုာ်လၢၤဘၣ်, သူၣ်ဘၣ်ဖှီၣ်သးဘၣ်ဖှီၣ် လဲၤမၤတၢ်တမုာ်လၢၤဘၣ်, လီၤဟံၣ်လဲၤဒီးတန့ၢ်လၢၤ, ဘၣ်လဲၤအိၣ်ဒီးလၢကျဲကပၤ လဲၤလဲၤလဲၤဆီဆီ, တုၤလၢအိၣ်မူတမုာ်လၢၤဘၣ်လၢမၤသံလီၤသး. သုထံၣ်ဧါ, မုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၣ် အသးကိၢ်ကလၢအခီၣ်ထံးလံ, အဝဲအသးစူၤတၢ်, အဝဲကညီၤတၢ်, ကအီၣ်ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ် ဒ်သိးခ့ယုၢ်န့ၣ် ကအီၣ်ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ် ကွၢ်ခီဘၣ်ဘၣ် တဆီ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 , နီၢ်ကီၢ်ပှၤတဂၤအံၤ တၢ်ဂ့ၢ်တမ့ၢ်နီတမံၤဘၣ်, စးထီၣ်သးလီၤ တၢ်ဂ့ၢ်တစဲးဖိလီၤလၢဂီၤလၢဂ့ၤကၠီ, တထံၣ်လီၤ, နခီဖျိလၢ တၢ်တပလီၢ်သးဘၣ်, တသ့ၣ်ညါတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီဘၣ်, အဃိန့ၣ် လဲၤဆီဆီ ဆီ ဟဲက့ၤကတၢၢ်လၢ တၢ်ဟးဂူာ်ဟးဂီၤဒီး တၢ်သံ, မၤသံလီၤက့ၤသး. အဃိန့ၣ် မုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၣ် ဟဲလၢကဟဲအီၣ်ဟုၣ်, ဟဲမၤသံဒီးဟဲမၤဟးဂီၤ, အတမ့ၢ်နသကိးဘၣ်, တဘၣ် ပမ့ၢ်တဲဒီးဖျါလီၤအလီၤနံၤဆံးဆံးန့ၣ် အကဲတၢ်နီၢ်ကီၢ်လၢအကဲထီၣ်သးတ့ၢ်အိၣ်ဒီဒူၣ်, အဃိန့ၣ် တထံၣ်ဃီတမ့ၢ်တၢ်လီၤနံၤစ့ၢ်ကီးဘၣ်, မ့ၢ်ဒၣ်တၢ် serious. အဝဲအန့ၣ်န့ၣ် ပကဘၣ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးဒီးကွၢ်ဟုၣ်လိာ်သး, ဒီးတဘျီတခီၣ်ပှၤလၢဒ်သိးပှၤအီသံးဖိ ပဟ့ၣ်အ ဒိ, တၢ်လၢပှၤအီသံးဖိန့ၣ် စးထီၣ်သးမနုၤလဲၣ်, စးထီၣ်သးလၢ အံၤ ဒ်နနၢဘၣ်လီၤတစဲးဖိလီၤအံၤ မုၣ်, အံၤနၢဘၣ်တစဲးဖိဘၣ်လံ, မ့ၢ်တအီၣ်ဘၣ်နၤ နၢဘၣ်တစဲးဖိ, နၢစဲးဖိလၢခံလီၤဒုး အီတကွံာ်, လၢခံအီခံကွံာ်, လၢခံလီၤဒုး အီအီ အီအီ အစ့လဲၤလံလီၤဒုး, န့ၣ်လီၤဒုး မူၤဂ့ၤမးမး မူၤဂ့ၤမးမး, မူၤမးမးလီၤဒုး လဲၤလၢပှၤမဲာ်ခိၣ်မဲာ်ညါလီၤဒုး သူၣ်ဘၣ်သးလၢပှၤထံၣ်တလီၤ, ပှၤထံၣ်တလီၤလၢစးထီၣ်ထံၣ်ဆံးလီၤအသး, အီ ယၤအံၤဒုးသိဖိလၢအဖးသူတဒုလီၤ, ပှၤဒိၣ်သိဖိလၢအဝါ ယၤဒုးသိဖိလၢအသူတဒုလီၤ, အလဲၤဟံးန့ၢ်လံာ်စီဆှံဖဲဖဲလဲၣ်, တၢ်ဝဲန့ၣ် ခီဖျိတၢ်ကဲက့ၤကစၢ်တၢ်ဆိကမိၣ်ဂ့ၤဒၣ်ဝဲနီၤ, တၢ်စးထီၣ်ထံၣ်ဆံးလီၤအသး ဘျီဒုန့ၣ် အဝဲန့ၣ်လီၤဒုးစးထီၣ်အိၣ်ကၠီၤစုၤနီၤ, တလဲၤရ့လိာ်သးဒီးလၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ပူၤလၢၤဘၣ်, လၢပူၤဝံၤလဲၤတုၤလၢသရိာ်မးမးဒီးခဲအံၤ လဲၤတတုၤလၢၤဘၣ်. လၢခံထံၣ်န့ၣ် စးထီၣ်ထံၣ်ဆံးလီၤသး, အိ, ယၤန့ၣ် ကဲကဲလီၤ, ယတလၢတပှဲၤဘၣ်, ယလုၢ်ယပှ့ၤတအိၣ်ဘၣ်. လုၢ်ပှ့ၤအိၣ်တအိၣ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဟဲပှ့ၤနၤလၢသွံၣ်စီဆှံ, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အသွံၣ်စီဆှံန့ၣ် အလုၢ်ပှ့ၤဒိၣ်ကတၢၢ်လၢ the whole universe. အဃိန့ၣ် ပဘၣ်ပာ်လုၢ်ပာ်ပှ့ၤကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်တၢ်ဟဲပှ့ၤဒီး အဲၣ်ဆၢက့ၤအီၤဒီး စးထီၣ်အိၣ်မူလၢကစၢ်ယွၤဘီမုၢ်အဂီၢ်, ပဘၣ် လ့ၣ်တပာ်အီၤ, နလ့ၣ်ခါ ဖံးဘၣ်သကိးလီၤ, မ့ၢ်ယၤဒ်တလၢတပှဲၤဘၣ်, မ့ၢ်နီၤ မုၣ်ကီၤလံၢ်ဟဲတဲအါလၢခိၣ်နူာ်ပူၤ, ယလုၢ်ပှ့ၤတအိၣ်ဘၣ်, မ့ၢ်ယလုၢ်ပှ့ၤတအိၣ်ဘၣ်, ဘၣ်ဆၣ်ဒီးတကွၢ်လၢကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါပူၤအီၤ, ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါအိၣ်ဘၣ်ယဲၢ်လဲၣ်, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဟဲပှ့ၤပှၤလံနီၤ, redeem က့ၤပှၤလံနီၤ, ဟဲပှ့ၤပှၤလံ, ဒီးဟဲပှ့ၤပှၤလၢကုၢ်အလီၢ်လံ. ပှၤတနီၤန့ၣ် ကဲလၢမ့ၢ်တၢ်ဆူးတၢ်ဆါအကုၢ်, ပှၤတနီၤန့ၣ် ကဲဒၣ်တၢ်ဖှီၣ်တၢ်ယာ်အကုၢ်, ပှၤတနီၤန့ၣ် ကဲဒၣ်ဘၣ်ဒီး တၢ်မတၤလဲၣ်, တၢ်သူၣ်ဒိၣ်သးဖျိးချ့အကုၢ်, ကုၢ်ကလုာ်ကလုာ်ကလုာ်. ဘၣ်သ့ၣ်ညါလၢဆၢကတီၢ်ဖဲန့ၣ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဟဲဒီး ဟဲပှ့ၤပှၤလၢကုၢ်ဒိၣ်န့ၣ် လဲၤကၠီလံ, က့ၤကၠီဝဲလဲၤကၠီလံ, ဟဲပှ့ၤပှၤ လၢ တမ့ၢ်လၢစ့ဘၣ်, ဟဲပှ့ၤပှၤလၢအသွံၣ်စီဆှံဝံၤလံ, redeem ပှၤဖဲန့ၣ်ဝံၤလံ. ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါတဲအီၤဒ်လဲၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်ကစၢ်ယွၤအဖိလံ, ဒီးပဘၣ်ထွဲဒၣ်လၢ ကစၢ်ယွၤအဘီမုၢ်ဒီးတၢ်ပာ်တီပာ်လိၤက့ၤပှၤ, ခီဖျိပကဘၣ်ကွၢ်ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါအိၣ်ဘၣ်ကဲကဲကဲန့ၣ် ခီဖျိလၢပှၤတဂၤအံၤန့ၣ် ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီတအိၣ်လၢအပူၤဘၣ်, ဒီးမုၣ်ကီၤလံၢ်တဲယၤလၢ မ့ၢ်, မ့ၢ် နီၤ, တၢ်ထံၣ်ဆံးလီၤသး, မ့ၢ်ယၤဒ်ယလုၢ်ပှ့ၤတအိၣ်လၢၤဘၣ်, ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်လၢဒုး depress အီၣ်တၢ်, အိၣ်အံၤတဂၤဒီး တလဲၤမၤဘူးသးဒီးပှၤလၢအဂၤလဲၣ်. အစးထီၣ်သးဆိလၢမုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၣ် အဝဲအဲၣ်ဒိး, အဝဲတီၢ်တဲဖးဒၣ်ဝံၤမးလၢအဝဲမၤနၢၤနၤ, အဝဲမၤလီၤဃံၤနၤ, အတအဲၣ်ဒိးမၢကစၢ်ယွၤဖိလံၤန့ၣ် အိၣ်ဘူးဘူးလဲၤထံၣ်လိာ်သးကိးနွံဒဲးကိးနွံဒဲးဘၣ်. အဝဲထုးကၠိကၠုဆူနၤ, ဒီးလၢသိကရၢၢ်ပူၤနီၤ လၢသိလၢအဂၤ, အဝဲထုးကၠိကၠုနၤလၢ ယကဲပှၤအီသံးဖိလီၤမးန့ၣ်, နီၤ. အဝဲဒၣ် ယကဲသိးသိဖါသူတဒုလီၤ, တမ့ၢ်သိဖါဝါသိးပှၤဂၤဘၣ်. အန့ၣ်လၢ လဲၤမၤဘူးတမုာ်လၢၤဘၣ်, ဟဲက့ၤအိၣ်ကၠိကၠုသး, ယလုၢ်ယပှ့ၤတအိၣ်ဘၣ်, ယၤဒုးဘၣ်အိၣ်မူယကဲလီၤ. အန့ၣ်လၢလဲၤမၤဘူးဝဲတမုာ်လၢအိၣ်ကၠိကၠု, မုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၢ်တကွဲးလံ, လၢဒုးအိၣ်ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ် နအိၣ်တဂၤလၢတၢ်ဆိကမိၣ်ဟဲနုာ်အါဝဲန့ၣ် နကဟးကတိၤတၢ်ဒီးပှၤဂၤတအိၣ်ဒီး နအိၣ်တဂၤ မုၣ်ကီၤလံၢ်ကတိၤတၢ်နုာ်ခိၣ်နူာ်ပူၤခိၣ်နူာ်ပူၤ နတဖးလံာ်စီဆှံအီၤထီၣ်ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါနီတဘျီ နတလဲၤရ့အီၤသး, ဒီးအဝဲဒၣ် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်လၢခရံာ်ပူၤလၢအိၣ်ဒီးတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်လၢအဂၢၢ်အကျၢၤလၢကဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါနၤဟ့ၣ်တၢ်ဆါနၤ နအိၣ်လီၤကန့ၣ် ကနၣ်လၢမုၣ်ကီၤလံၢ်ကတိၤတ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 ၢ် အလၢ depression ဟဲနုာ်လီၤ depression, တၢ် depression န့ၣ် တၢ်သူၣ်အုးသးအုးဟဲနုာ်လီၤ. တၢ်လၢ depression ဟဲနုာ်လီၤထံဃီန့ၣ် ပိာ်ထွဲထီၣ်ခံလၢကိးဝဲဒၣ် တၢ်သံအကလၤ spirit of death ဟဲနုာ်လီၤမၤတၢ်တဘျီဃီလီၤ. ဟဲနုာ်လီၤမၤတၢ်, ယလုၢ်ပှ့ၤတအိၣ်လၢၤဘၣ်, အိၣ်မူတမုာ်လၢၤဘၣ်, လဲၤဖုးသံလိာ်သး, လဲၤမၤသံလိာ်သး, အဝဲက့ၤကတၢၢ်ယဲၢ်န့ၣ်. အဃိန့ၣ် စးလၢအခီၣ်ထံးန့ၣ် ပှၤတဂၤန့ၣ် မုၢ်ဧၢဒံၣ်ဧၢ နၢဘၣ်လီၤထံဖိလီၤ. စးထီၣ်သးလၢတၢ်ဒိၣ်အံၤလီၤ. လဲၤမၤဒီးဝဲ, လဲၤဒီးဝဲလၢ casino လဲၤ, ဖဲနုာ်ဆိဝဲလီၤ 20 လီၤ. တဘၣ်နီတမံၤဘၣ်အံၤ 20 လီၤဒီး ဖဲနုာ် 20 လၢခံလဲၤဝ့ၤလဲၤဝီၤလဲၤဝ့ၤလဲၤဝီၤပတုာ်တန့ၢ်လၢၤဘၣ်. ယံာ်ယံာ်လၢဒုး လီၤဟံၣ်လဲၤဃီလဲၤန့ၢ်မတၤအ့ၣ်လိာ်သးဒီးဖိဒီးမါဒီးမတၤလၢလီၤမုၢ်လီၤဖးမတၤလၢဟံၣ်ဖိဃီဖိတၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်တအိၣ်လၢၤဘၣ်. မုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၣ်ဟဲအီၣ်ဟုၣ်ဝဲဒၣ် နဟံၣ်ဖိဃီဖိ, ဟဲအီၣ်ဟုၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ဟဲအီၣ်ဟုၣ်, အဝဲန့ၣ် အဲၣ်ဒိး တမ့ၢ်နသကိးဘၣ်, အဲၣ်ဒိးကူၣ်ဝဲဒၣ်တုၤလၢ ကမၤဟးဂူာ်ဟးဂီၤမၤလီၤပှီၢ်နၤ, နီၢ်ပှၤကဲတကလုာ်န့ၣ် တဘၣ် လဲၤမၤဘူးဝဲ လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အီၤ ပှၤလၢအအဲၣ်နၤယၤနီၢ်ကီၢ်ကီၢ် ဟဲတူၢ်သံသးလၢနၤယၤအဂီၢ်, ဟဲပှ့ၤနၤယၤလၢအသွံၣ်စီဆှံ, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူး မ့မ့ၢ်ယဲဒၣ်အံၤ, ယဟဲဒ်သိးသုကန့ၢ်ဘၣ်တၢ်မူ, ဒီးန့ၢ်ဘၣ်အီၤအါအါဂီၢ်ဂီၢ်နီၤ. အဃိန့ၣ် အဝဲဒၣ် ပကဘၣ်ကွၢ်ဟုၣ်လိာ်သးနီၤ. မုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၣ် အအဲၣ်ဒိးမၢဝဲဒၣ်ပှၤအိၣ်ဝဲဒၣ် ပှၤတအိၣ်ဖှိၣ်တပူၤဃီဘၣ်, အဲၣ်ဒိးမၢဝဲဒၣ်ပှၤအိၣ်ခွဲးသး, ဖဲလံာ်ဧ့ၤဘြံၤခိၣ် 10 ဆၢဖိ 22 တုၤလၢ 25, ဧ့ၤဘြံၤ 10 ဆၢဖိ 22 တုၤလၢ 25, မ်ပသုးဘူးပသးဆူကစၢ်ယွၤအအိၣ်, လၢသးလၢအမ့ၢ်အတီအပူၤ, အိၣ်ဒီးတၢ်နာ်အဂၢၢ်အကျၢၤ, သးလၢအဘၣ်တၢ်မၤကဆှီထီၣ်အီၤလၢတၢ်ပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်လီၤက့ၤအသး, ဒီးနီၢ်ခိလၢအဘၣ်တၢ်သ့စီအီၤလၢထံအဆှံန့ၣ်တက့ၢ်. မ်ပဟံးဃာ်ပတၢ်မုၢ်လၢ်လၢပအၢၣ်လီၤအီၤပူၤ, ပူၤဖျဲးဒီးတၢ်သးဒ့ဒီတက့ၢ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ပှၤလၢအစံးပာ်တၢ်တဂၤမ့ၢ်ပှၤလၢအကလုၢ်တီဝဲလီၤ. မ်ပကွၢ်တၢ်လၢတဂၤဒီးတဂၤအဂီၢ်, ဒီးထိၣ်ဂဲၤလိာ်ပသးဒ်သိးပကအိၣ်ဒီးတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ ဒီးတၢ်မၤဂ့ၤတၢ်န့ၣ်တက့ၢ်. ဒီးဖဲဆၢဖိ 25 လီၤ လၢယအဲၣ်ဒိးဖးဖဲနီၤ, မ်ပသုတဟးဆှဲးတၢ်ပာ်ဖှိၣ်ရိဖှိၣ်ထီၣ်ပသး ဒ်ပှၤတနီၤမၤဝဲအသိးန့ၣ်တဂ့ၤ. မ်ပသုတဟးဆှဲးတၢ်ပာ်ဖှိၣ်ရိဖှိၣ်ထီၣ်ပသး ဒ်ပှၤတနီၤမၤဝဲအသိးန့ၣ်, မ့ၢ်တဲမုၢ်ဆါန့ၣ်ညါအီၤဒီး ပှၤတနီၤဒုးကလဲၤဘါယွၤနီၤ, တနွံဘျီန့ၣ်တလဲၤဘၣ်. ပှၤတနီၤအိၣ်ယၤန့ၣ် မၤတ့ၢ်ဝဲလံအသိး, ပတဘၣ်လီၤဂာ်ဒိၣ်ဂ့ၤ, လဲၤလၢတၢ်ပာ်ဖှိၣ်ရိဖှိၣ်ထီၣ်န့ၣ်လဲၤ, လဲၤလၢသရိာ်ကိးနွံဒဲး, လဲၤထံၣ်လိာ်သး, လဲၤရ့လိာ်သး, လဲၤဘူၣ်ထီၣ်ဘါထီၣ်ကစၢ်ယွၤ, ဒီးရ့လိာ်သးဒီးခရံာ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိ, မ့မ့ၢ်မ်ပသဆၣ်ထီၣ်လိာ်ပခံ ဒီးပဒ်ထံၣ်လၢကစၢ်အမုၢ်တနံၤဒ်ဘူးထီၣ်ဝဲန့ၣ်, မ်ပဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလိာ်ပသးဒ်အါထီၣ်တက့ၢ်. တၢ်လၢ နလဲၤအိၣ်, နမ့ၢ်အိၣ်တဂၤန့ၣ်လီၤသး နအိၣ်လၢတၢ်ခံးကျါ, နမ့ၢ်လဲၤအိၣ်ဖှိၣ်လၢဒ်န့ၣ်, နၤနသ့ၣ်ညါယဂ့ၢ်, ယၤယသ့ၣ်ညါယဂ့ၢ်, ပရ့လိာ်သးဒ်ဘူးထီၣ် ပသ့ၣ်ညါလိာ်သးဒ်အါထီၣ်, အနံၣ်ဒ်အါထီၣ် ပသ့ၣ်ညါလိာ်သးဒ်အါထီၣ်, ပဒ်သ့ၣ်ညါလိာ်သးဒ်အါထီၣ်န့ၣ်, ပဒ်ဟဲအိၣ်မူလၢတၢ်ကပီၤ ပပာ်ဘၢလိာ်သးပဂ့ၢ်တန့ၢ်အါလၢၤဘၣ်. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်, ပရ့လိာ်သးနံၣ်အါထီၣ်အါထီၣ်လၢခရံာ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ပူၤလၢန့ၣ်, ပှၤသ့ၣ်ညါပဂ့ၢ်အါထီၣ်လံ, သ့ၣ်ညါအီၤန့ၣ် ပှၤန့ၣ်အီၣ်သဘျုးဆူၣ်, ပှၤတဂၤန့ၣ်န့ၣ် အမံကသါသီၣ်ဒိၣ်ဘ့ၣ်ဘ့ၣ်လီၤတၢ်ဒိလီၤ, လၢတၢ်ဒိမုၢ်ဆ့မုၢ်ဂီၢ်, အဃိန့ၣ် ပတၢ်အိၣ်မူန့ၣ်န့ၣ် အစးထီၣ်ဟဲအိၣ်အါထီၣ်လၢတၢ်ကပီၤတၢ်ကပီၤတဘၣ်. မ့ၢ်ပမ့ၢ်အိၣ်လီၤတဂၤ ပတလဲၤရ့ပှၤနီတဂၤဘၣ်န့ၣ်န့ၣ် ဒ်သိးပအိၣ်လၢတၢ်ခံးကျါဒၣ်ဝဲဒ်သိးပကျိးလီၤ. အိၣ်ဒၣ်လၢတၢ်ခံးကျါဒ်သိးပကျိးအဃိန့ၣ်န့ၣ်, ပကဘၣ်လဲၤလၢတၢ်ကပီၤ. ပကစၢ်ယွၤန့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်ကပီၤကစၢ်အဃိန့ၣ်, ပကဘၣ်အိၣ်မူလၢဟိဟိပျီပျီ အဃိန့ၣ် လၢတၢ်အံၤခါအဃိန့ၣ် fellowship တၢ်ရ့လိာ်သး တၢ်လဲၤပာ်ဖှိၣ်ရိဖှိၣ်လိာ်သး, တဘၣ်ပျဲးနီတဘျီတဂ့ၤနီၤ လဲၤအီၤ ကီၢ်နွံဒဲး. ဒီးခံဂၤတခါ, ပှၤမ့ၢ်အိၣ်ခူသူၣ်လီၤတဂၤ တဟးရ့လိာ်သး, မၤဘၣ်ထွဲလိာ်သးလၢခရံာ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်နီတတီၤဘၣ်န့ၣ်, ပှၤတသ့ၣ်ညါဂ့ၢ်နီတဂၤဘၣ်. ဒီးအဝဲတၢ်လ့ပစီဘၣ်အီၤညီ အဝဲမၤခူသူၣ်ခူလံၤတၢ်သ့, ဘၣ်ဆၣ်အဝဲမ့ၢ်ဟဲကီၢ်နွံဒဲးလၢတဘျီဃီတၢ်လ့ပစီဟဲဘၣ်ဖုးန့ၣ် ကမၤတမၤတဘူၣ်တဝၢ်ယံၤဘၣ်, မ့ၢ်မၤအီၤဒီး ပှၤသ့ၣ်ညါထွဲဒီးသးဂ့ၢ်ယၤဒီး မတၤဒီးပဟ့ၣ်အဒိ, အန့ၣ်န့ၣ် အဘၣ်စၢၤလီၤသးယံၤ, ဒီးအဃိန့ၣ် လၢတၢ်အံၤခါန့ၣ်အဃိန့ၣ် ပကဘၣ်ဟဲ. ဒီးလၢအဒိၣ်တၢ်အကျါတထံၣ်န့ၣ်န့ၣ်, ပဟဲ fellowship န့ၣ် တၢ်န့ၣ်ပာ်ဖျါဝဲဒၣ်တၢ်, ပဟဲတနွံဘျီန့ၣ် တၢ်ပာ်ဖျါဝဲဒၣ်တၢ်အဲၣ်, တၢ်အဲၣ်ဆၢကစၢ်ယွၤ. ပှၤဂၤလၢ ပမ့ၢ်အဲၣ်အီၤန့ၣ် ပအဲၣ်ဒိး ဟဲကတိၤဒိၣ်အမံၤ, အဲၣ်ဒိးဟဲနၢ်ဟူဝဲဒၣ်မ့ၢ်တနွံညါအံၤ အကတိၤတၢ် ကစၢ်ယွၤကတိၤတၢ်ခီဖျိ တၢ်အိၣ်သရၣ် မတၤလဲၣ်, ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါတဲမတၤလဲၣ်, ပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူကစၢ်ယွၤအကလုၢ်. ဒီးတကးဒံးဘၣ်န့ၣ် ပပာ်လီၤတၢ်အဲၣ်ဆၢဒၣ်ကစၢ်ယွၤ ပဟဲစံးထီၣ်ပတြၢၤအမံၤ. ဒီးခံထံၣ်တထံၣ်န့ၣ် ပအဲၣ်ဝဲဒၣ်ဒီပုၢ်ဝဲၢ်လၢခရံာ်ပူၤ. နဟဲရ့အီၤဘၣ်သးအဃိန့ၣ် နဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢနကမၤဂ့ၤလီၤဘၣ်သး ပျၢ်လီၤသးတၢ်ကမၣ် တၢ်လိၣ်, ပှၤလၢလိၣ်တၢ်မၤစၢၤကအိၣ်ဘၣ်ဖုး နမ့ၢ်သ့ၣ်ညါဒီး နဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်ဂ့ၤလၢမၤစၢၤဘၣ်အီၤ. ဒီးနမ့ၢ်တဲလၢ ယအဲၣ် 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 နအိၣ်ဒံးနဒၢးတဂၤလီၤ တၢ်ဒူၣ်အံၤနတန့ၢ် မၤဘၣ်ဘၣ်, အိၣ်လီၤနတဲကၠိလၢနကိာ်ပူၤလဲၤလဲၤလီၤ. ကစၢ်ယွၤအဝဲတတဲကၠိကိာ်ပူၤတခါဘၣ်. ကစၢ်ယွၤန့ၣ် အမ့ၢ်တဲကၠိလီၤကိာ်ပူၤသ့ နအိၣ်လၢမူခိၣ်ကွၢ်ကၠိလီၤ, ပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိဧၢ ယအဲၣ်သုကိးဂၤဒဲးလီၤ, လၢမူခိၣ်ပံတ့ၢ်သးလၢ အဝဲက့ၤဆ့ၣ်နီၤဝဲဒီးလၢအလီၢ်ပစိာ် တမၤနီတမံၤ လၢမၤဒီးမုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်ဒီး မူခိၣ်အိးထီၣ်ဒီး လံ, ပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိဧၢ ယအဲၣ်သုကိးဂၤဒဲးလီၤ, လၢမူခိၣ်က့ၤပံၤ အဝဲတမၤထွဲနီတမံၤ, တမ့ၢ်ယၤန့ၣ်ဘၣ်. ပၢ်ကစၢ်ယွၤန့ၣ် တၢ်ယအဲၣ်ပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိ, ဒီးပိာ်ထွဲလၢဟ့ၣ်, ဟ့ၣ်လီၤအဖိခွါကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် ထဲတဂၤဧိၤ. ဒီးအဃိန့ၣ်န့ၣ် ဝဲစ့ၢ်ကီး ပတဲလၢပအဲၣ်ကစၢ်ယွၤ ပအဲၣ်ဆၢကစၢ်ယွၤ အဃိန့ၣ်န့ၣ် ပဟ့ၣ်လီၤပတၢ်ဆၢကတီၢ်, ပဟ့ၣ်လီၤပတၢ်ဆၢကတီၢ်, ပဟ့ၣ်လီၤ ပဟ့ၣ်ထီၣ်လုၢ်ထီၣ်တၢ်စံးထီၣ်ပတြၢၤ. ပတဲပအဲၣ်ကစၢ်ယွၤန့ၣ် ကဘၣ်ပိာ်ထွဲလၢတၢ်ကလုာ်ကလုာ်လၢပမၤသ့. ပတဲပအဲၣ်ဒီပုၢ်ဝဲၢ်လၢခရံာ်ပူၤ ကဘၣ်ပိာ်ထွဲလီၤ. ပမ့ၢ်အိၣ် လီၤဖျဲၣ်အီၤတဂၤန့ၣ်တဂ့ၤဘၣ်. တၢ်ဝဲန့ၣ် မုၣ်ကီၤလံၢ်အဲၣ်ဝဲဒိၣ်မး. မုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၣ် တအဲၣ်ဒိးမၢပှၤ တအဲၣ်ဒိးမၢသိဖိအိၣ်ဖှိၣ်, မ့ၢ်အဲၣ်ဒိးမၢအိၣ်ခွဲးသးဒုဒုဒုဒ်သိးလၢ ကညီၤဂၤဝဲ ကယူၢ်လီၤဝဲတဒုဒုဒုဒီး ကကူၣ်ဝဲဆီဆီတုၤလၢ ကမၤသံဝဲ ကနီၤကအီၣ်ဟုၣ် မၤသံဒီးမၤဟးဂီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီး မ့မ့ၢ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်န့ၣ် ဟဲလၢဒ်သိးလၢပကန့ၢ်တၢ်မူအဃိန့ၣ် နဘၣ်ဃုထၢနီၤ. နဃုထၢဖဲလဲၣ်, ဖဲလဲၣ်တဘီမုၢ်လဲၣ်. ဒီးပှၤလၢဟဲဟ့ၣ်နၤတၢ်မူဒီးပှၤလၢဟဲဟ့ၣ်နၤတၢ်သံ နကဃုထၢဖဲလဲၣ်. မ့မ့ၢ်ယဲ ယဃုထၢလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်လၢအဟဲဟ့ၣ်ယၤတၢ်မူ. အဃိန့ၣ် တဒိၣ်တဆံး တနံၤညါအံၤ တဲနၢ်ပၢၢ်လိာ်သးဘၣ်ဃး ဒီးဒုၣ်ဒါမုၣ်ကီၤလံၢ် တၢ်ကူၣ်တရံးသ့ၣ်တဖၣ် ပဟ့ၣ်တၢ်ဒိတၢ်တဲာ်တဒိၣ်တဆံးအဃိန့ၣ်န့ၣ် စးထီၣ်မုၢ်ဆါနံၤညါအံၤ ကွၢ်ဟုၣ်လိာ်သး, ဒီးပှၤလၢပတထံၣ်အီၤလၢပသိးပကျါ ပာ်လုၢ်ပာ်ပှ့ၤအါထီၣ်လိာ်သး. ပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိကိးဂၤဒဲးန့ၣ် ဘၣ်မနုၤဃိနအဲၣ်အီၤလဲၣ်. နကွၢ်န့ၣ်န့ၣ် ခီဖျိလၢကစၢ်ယွၤအဲၣ်အီၤကိးဂၤဒဲးအဃိန့ၣ်န့ၣ် နအဲၣ်အီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်ဝဲန့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်လၢနသးပူၤ, ဒီးအဝဲဒၣ်စးထီၣ်ထံၣ်လုၢ်ထံၣ်ပှ့ၤလိာ်သး. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်, ကစၢ်ယွၤအဲၣ်ပှၤကိးဂၤဒဲး. ဒီးကွၢ်ဟုၣ်လိာ်သးဒီး ပှၤလၢပတထံၣ်အမဲာ်နါဖးယံာ်လံနီၤ ကိးလိာ်သး ရ့လိာ်သးနီၤ ကိးသံကွၢ်သံဒီးလဲၤဟးအိၣ်သကိးလိာ်သး. ပဘၣ်မၤတၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် လၢတၢ်အဲၣ်. မ့ၢ်တပာ်ဒီးတၢ်အဲၣ်ဘၣ်န့ၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ် တမ့ၢ်တၢ်ဟဲလၢကစၢ်ယွၤဘၣ်. တၢ်ခဲလၢာ်ပမၤန့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်လၢတၢ်အဲၣ်. အဃိန့ၣ် တနံၤညါတဲဘၣ်ပှ့ၤ မ်ကစၢ်ယွၤဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်လၤကပီၤခဲလၢာ်. မ်ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤဘၣ်သုပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိကိးဂၤဒဲး.